Шумбрат, Мокшень блогерть сембе ваныенза. Тинь мархтонт тага Оксана Белкинась. И те васенце влогсь, кона лиссь Мокшэрзянь масторсонк. Да, ялгат, мон Россиясан, Мордовиясан. Ламос арсень, мезень колга тиемс те влогть. Сяс мес 2 недлят тяни карантинсан и аш кода лисендемс велеть. Мон ба тейнть няфтелине мазы велезень, коса мон эрян, Велеземса, Покровские Селищи рузкс. Мон ба тейнть няфтелине ломаттнень, конат тяса эряйхть и конатнень мазыхть ваймосна. Но, ужяленди, кода мон ни азыне, аш ков лисемс, аш ков тумс, и сембось, мезе мон могу тяни тейнть няфтемс, те аньцек те эряфсь, конань эса мон эрян. Кода ётни эряфсь велеса, мезьса минь эрятама, мезьса эряй велень ломанць. Ламотне эздонт, конечно, азыхть, што да, Оксана, мезень колга тон няфтнят? Конечно, минь тень сембе содасаськ, кода матыжендамс перет, кода ваномс и нинге кати-мезе, но лама ётксонт лия масторста ломатть, конат вестевок тень ашезь няенде, велень эряфть. Ламотне эздонт тушендсть ошу и пади юкстазь и ёралезь пара мяльса лятфтамс, кода те. Сяс те влогсь кармай лемтьф велень эряфти, эряфти, конань эса мон эрян и конань эса эряй монь семьязе. Ванода пара мяльса васенце влогть Мокшэрзянь масторсонк. Помидорхне озафневихть сяда позда, мзярда сяда лембенди. Ну, как раз учезь, мзярда мон саян Финляндияста. Тяфтама помидоронь рассада озафтомс эряви сяда рана, штоба сяльде те пингти сон уже улель ва тяфтама. Вот. Тяфта же исяк тедезень мархта озафтоме перец, или кода минь вроде мокшекс корхтатама, пирец. Касыхть курок. Те маринаксонеконь эса вестевок ашель тняра марьда, но тени эздост эрь тарадкять эса, кда сембе лисихть, кармай пек теберь. Перенеконь эса тяфта же нешкопереть няйсасть, атязе сембе эряфонц ульсь мешень ваны, и тенивок. Мешсь зубовскяй, зубово-полянскяй корхтамаса — прамош. Течи пидетяма пачат, ва тяфтат, афкуксонь мокшень пачат, сяс мес аньцек мокшень пачатне тяфтама эчкт, но тет нинге аф пек эчкт. Кой-конатне тиендихть нинге сяда эчкста. Вот ва тяфтама мазыхть, таньцтихть кармайхть лофца мархта. Шапакссь аделавсь ни, пидеви мекольце пачась. Ну, тяса кармай таньцти лофца мархта. Тедезенди мярьгонь, што пильгоне пек акшет, эряволь аф ламода пидемс шинять каршеса. Сон вишкста тейне мусь тев. Ну, тераксима, тевкс сась перень матыжендамась. Перень матыжендама — тяфта мярьгтяма минцень Зубу аймаконь корхтамаса, диалектса. Кой-кона диалекттнень эса тяфтама интереснай вал ули, кода лисемс перень керома. То есть, ну, керомс пере. Ну, ули логика, да, мзярда ва тяфта тиендят, лисенди, што керят переть эса. Ну, интереснай вал. Но минь ва тяфтама рузонь вал нолятама тевс: матыжендамс. Вот, переньке ва тяфтама оцю, аш аф ушедксоц, аф пец. Минь лангсонза ни неделя. Мон арсян, што Финляндияда меле те пек теберь физзарядкась. Тяфтама аф оцю вастке нинге лядсь матыжендамс, тоса аф ламос, мон арсян, фкя шиста. И ва тняра матыжендаме. Ванода, конашка пересь. Мон арсян, тени ни киньге тяфтама аш. Течи кирдезь ведть, переда меле кирдезь ведть. Те кода вообще? Но минь саме ва те ляйняти, коса можна штамс аф аньцек пильгтнень, но и тонцьке. Тем более, што ломатть косонга маласа аш, кие тонь няйхтянза. Хоть, мон азыне, ведть кирдезь, а симомс ведь аш, змекинер, зязяз, виськафазница, што курцать. Вага саме тяза источникти, святой источникти, те минь монастыреньке, тяста сявтяма ведь. Велеса аш фкявок колонка, аш фкявок эши, сембе надияйхть, што ведь ули куднень эса, но тяфта и ули. Только сидеста ва тяфта кирнесазь и рядом аш мезьса сведенца. Тяфтама святой источниксь. Ушеста няйсасть, ветевихть ремонтнай тефт. Сейчас мон арсян лавкав, кунара ни ашелень. А ва тяста сявонтяма ведь. Тоса няйсасть церькавсь, тяск маласа. Ва тяфта, ялгат, нюрьхкяняста велень тефнень, велень эряфть колга. Те пек-пек нюрьхкяняста мон тейнть няфтень, аф содаса, пади 10-це пяльксть сембонь эзда, мезе минь тиендтяма. Но ва тяфтама мазышиц и ва тяфтама стакашиц велень эряфть. Сяда тов, мзярда карантинозе аделави, 2 неделятне аделавихть, ванцаськ, мезе нинге можна няфтемс. Ну а мзярс васенце влогсь Мордовияса ва тяфтама. Уледа шумбрат, ванфтода эсь эсонт и ванода Мокшень блогерть выпусконзон эса.